Romans chapter 12, verse 1. Sipwe wesewesen achocho ngeni ach sipwe break down ngeni ei verse with the help of other verses non nouch ei Paipen. Iei met sipwe fori ikenai. Are you ready? Mwareiti Kot. Okay, so keno Paipen ngeni Romans chapter 12, verse 1. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Iwe, ngang upwe anneani, iwe mwirin sipwap keran break it down. Verse 1 a apasa, Iei minne ua pesei ngenikemi, ami pwi kana, pokiten watten an Kot umoumoch ngenikich, pwe oupwe fangeno inisimi pwe ew asor mi manau o pin fan iten an Kot angang, o i epwe pwapwa ren. Iei usun pungun ami fen ngeni Kot. Praise the Lord. Praise the Lord. Mwareiti Kot. Iwe, sipwe wesewesen achocho ngeni with the help of the Holy Spirit. Epwe emwenikich ach sipwe break down ngeni ei verse with other verses sipwe pwan riri ngeni. Iwe, sipwe nennengeni ekkana ewin kapas. Era, pokiten watten an Kot umoumoch ngenikich. Pokiten watten an Kot umoumoch ngenikich. Non fosun Merika era, therefore. Therefore, ena kapas nupwen sipwe kuna therefore ika pokiten, iwe fansoun sipwe kuna in the middle of the verse ika in the middle of a chapter, iwe sipwe wesewesen weweiti nge mi wor ekkoch kapas mi etto me mwan ena verse, ir mi wesewesen auchea ika ir mi list, ir mi tettenitiw. Iwe ena kapas pokiten watten an Kot umoumoch ika non fosun Merika therefore, wewen nge mi wor ekkoch kapas mi akkom etto me mwan ena verse nge ir mi wesewesen auchea. Iwe met ekkana kapas mi auchea? An Kot umoumoch. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Sipwe anneani an Kot kana umoumoch. Ifa an Kot kana umoumoch? Wewen nge Romans chapter 12. Wewen nge Romans chapter 1 all the way ngeni 11 mi wesewesen uren kana kapasen an Kot umoumoch ngenikich. Nge sipwe chok wato fitu, pwe a kon tam ach sipwe wato pwan meinisin. Iwe, ifa an Kot kana umoumoch? Romans chapter 6. Romans chapter 6, verse 23. Iei met a apasa, era, pun niwinin tipis mano, nge an Kot niffang manau esemuch non Kraist Jises ach Samon. Praise the Lord. Pwan Romans chapter 5, verse 8 me 9, iei met a pwan apasa, nge Kot a pwari ngenikich ukukun an echenikich, pwe nupwen sia chiwen nonnom non tipis, Kraist a fen mano fan asengesich. Amen. Amen. Ren an Kot umoumoch ngenikich. Verse 9, era, iwe ren chan sia kuna pung me ren Kot, nge epwe ne fen ifan me watten an amanauakich seni an Kot song. Praise the Lord. But open your Bibles to Romans chapter 3, verse 24, ika 23 ngeni 24, iei met a pwan apasa. 23 era, pun aramas meinisin ra tipis, ra pwan osun ningen Kot. Nge ren an Kot we niffangen umoumoch esap kamo, aramas meinisin ra kuna pung ren Kraist, ewe mi angasereno. Kot a fangeno Kraist, verse 25, Kot a fangeno Kraist pwe ren an mano a fis omusomusen an aramas tipis ren chan pokiten ar nuku i. Oh, praise the Lord. Pwe ren an mano a fis omusomusen an aramas tipis ren chan pokiten ar nuku i. Oh, praise the Lord. Ren om nuku Jises chan a omusano om tipis. Kot a fori ei an epwe pwarata pwe i a pung, pun non an mosonotam esap opungu an ekkewe aramas tipis ra fori me mwan. Oh, praise the Lord. Praise the Lord. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Pwan ei usun verse, ifa ekkana umoumoch, ena verse 12 a fosun, chapter 12, verse 1, ikei sia anneani. Pwan ena Romans chapter 1, verse 16, era, usap saw seni ewe porausen manau, pun iei ewe porausen manau mi tongeni amanaua meinisin, chokkewe meinisin mi nuku. Praise the Lord. Akkom ngeni ekkewe chon Juta, iwe mwirin pwan ngeni ekkewe chon nukun Israel, keir kich. Mwareiti Kot. Iwe ena verse, sipwe break down ngeni chapter 12, verse 1. Ikkenan ekkana umoumoch sia wato fitu chok ngenikich ikenai. Era pokiten watten an Kot umoumoch ngenikich, sipwe fangeno inisich. Iwe, ikifa ekkana umoumoch, ikkenan iwe a fen anneani. Ach chiwen nonnom non tipis Kraist a fen mano fan asengesich. Niwinin tipis mano, nge an Kot niffang manau esemuch a nonnom non Kraist Jises. Ren ach nuku non Jises Kraist met a fori fan itach, chan a omusano ach tipis. Ikkenan ekkana umoumoch, verse 12 e fosun. Era, esap verse 12, chapter 12, verse 1 e fosun. Era pokiten watten an Kot umoumoch, sipwe fangeno inisich. Pun epwe ew asor mi manau o pin. Praise the Lord. Pokiten watten an Kot umoumoch, I gave you fitu ekkana umoumoch, pwe sipwe tongeni sinei. Iwe, sipwe pwan break down ngeni ena verse, sia nennengeni pokiten watten an Kot umoumoch, iei sipwe nennengeni sipwe fangeno inisich. Sopwosopwun na verse. Pokiten watten an Kot umoumoch, sipwe fangeno inisich. Praise the Lord. Era sipwe fangeno inisich kei. Okay, open your Bibles to Ewin Corinthians, ika Ewin Corinth chapter 6, verse 20. Are epwe chok pwan, epwe chok kuna ena verse ia apasa. Ena ngingin poraus sipwe fangeno inisich. 1 Corinthians chapter 6, verse 20, iei met e apasa. Era, i a monikemi ren eu niwin, iei minne oupwe eninga Kot ren inisimi. Era sipwe fangeno inisich non Romans chapter 12. Iwe non Ewin Corinth chapter 6, verse 20, era i a moni, Kot a monikich ren eu niwin, iei minne oupwe eninga Kot ren inisimi. Met ena a monikich ren, ika non fosun Merika era bought, we have been bought with a price. Met ena e use an epwe monikich won? Sukino Paipen ngeni Acts chapter 20. Acts chapter 20, verse 28. Iei met a pwan apasa. Acts chapter 20, verse 28, era, iei minne oupwe mamasakemi me unusen chon ewe mwichefen, ewe Ngun mi Fel a atononger fan ami tumun. Oupwe chon masen ewe mwichefenin Kot. I a moni ren chan pwisin noun we. Praise the Lord. A monikich ren met? Chan noun ewe Anaemon Jises Kraist. Praise the Lord. Ina pwata era pokiten watten an Kot umoumoch sipwe fangeno inisich. Pun inisich a kamo, we have been bought by what? We have been bought by the blood of Jesus. Mwareiti Kot. Ina pwata sipwe fangeno inisich. Wewen nge mesei, esap chiwen piseki, esap chiwen mesei, nge a pisekin Kot ika a mesen Kot. Mesei epwene chok katon met mi murinno. Epwene chok katon met mi och. Epwene nennengeni an Kot kapas. Epwene katon met mi murinno ngeni manauan ngunun. Esap chiwen katon mettoch kachito TV ika met kana met, wan kachito ir mi tongeni tufichin pwan uweienong non tipis. Nge epwene chok katon met mi murinno. Seningan esap chiwen ausening ngeni konun nukun, nge epwene ausening ngeni konun namanam. Epwene ausening ngeni konun mwareiti Kot. Epwene ausening ngeni poraus mi murinno. Kapas mi efeifeita manauan ngunuch. Nge sisap chiwen rongorong ngeni chommong kapasen nukun, kapas ingau, ika kapasen ngunungun. Nge sipwene fori ekkei. Pwata sipwene fori ekkei? Sipwene ausening ngeni met mi murinno. Pun seningach a pwan kamo by the blood of Jesus. Awach, esap chiwen pwan awach, esap chiwen pwan pisekich, pun a pwan pisekin Kot, epwene chok pwan use for God. Ach sipwe sing praises to the Lord. Ach sipwe mwareiti Kot. Ach sipwe kapas met mi pwan murinno epwe tou me non awach. Kapas mi encourage ngeni manauan ngunun aramas. An epwe pwan efeifeita manauan emon. Epwene chok apasa ekkoch mettoch mi murinno. Nge esap pwan chiwen kapas mi ngau, esap pwan chiwen tou kapas mi chofona me non, esap pwan chiwen tou kapas mi discourage ngeni manauan emon, esap chiwen tou sokkun kapasen ngunungun, nge epwene chok kapas mi murinno, kapas mi efeifeita manauan emon, kapas mi encouragement ngeni manauan ngunun emon. Pwata kopwe fori ekkana? Pun awom a pwan kamo. It is part of your body, it has been bought by the blood of Jesus. Pecheom, esap chiwen pwan yours, a pwan belong to God. Kot a pwan moni pecheom. Pecheom epwene chok pwan fetan ngeni ia mi murinno ie. Epwene pwan fetan ngeni nenien fellowship. Fetan ngeni nenien fan. Ika mi fan non Wednesday night, go to church on Wednesday night. Ika ka pwan fan non Saturday, go to church non Saturday. Non Sunday, go to church non Sunday. Nge kosap chiwen pwan fetan, kosap chiwen pwan use pecheom ar epwe pwan fetan ngeni ie inisum mi pwan tongeni tonong non temptation ika tipisin ei fonufan. Poum esap pwan chiwen pisekum. It has been bought by the blood of Jesus. Poum epwene pwan use to praise the Lord. Epwene pwan use to aninnis ne anisi ewe inisin Kraist, ar epwe tongeni pwan mamarita. Epwene pwan use ar epwe anisi chon osupwang. Epwene pwan use ar epwe fori angang mi murinno faniten an Kot ei angang. Nge esap chiwen pwan use ren ekkoch wewe mi nusumwan, ekkoch wewe mi tipis, ekkoch wewe mi tongeni ar epwe pwan angaua ika efeiengaua ika fen pwan fori sokkun ekkewe sign mi ngau won pouch, ar epwe tongeni efeiengaua ika eriaffou netipen pwan emon aramas. Nge epwene chok use for mettoch mi murinno. Why? Because also your hands is bought by the blood of Jesus. Mwareiti Kot. Meinisin inisi, meinisin inisum, if you are a follower of Jesus, if you believe Jesus Christ as your Lord and Savior, inisum are bought by the blood of Jesus Christ. Iwe inisum esap chiwen inisum nge inisin Jesus, are part of the body of Christ, are bought by His blood. Iwe en kopwene fori met mi murinno faniten Jesus Christ. Epwene just, epwene give glory to Jesus Christ. Give glory ngeni ewe Kot Sam. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. So, sia kaforini ewe nampa 1, pokiten watten an Kot umoumoch. Sia kaforini ena, iwe ena nampa 2 sipwe fangeno inisich. Sia pwan kaforini ena, mi pwan fiti scriptures. Iwe iei sipwene no ewe nampa 3. Eu asor mi manau. Inisich ei sipwe fangeno epwe eu asor mi manau. Esapw eu asor mi ma, nge eu asor mi manau. Amen? Sukino Paipen ngeni Hebrew. Hebrew, sopun 10, wokisin 10. Hebrews chapter 10, verse 10. Iei met a apasa, pokiten Jesus Christ a fori minne Kot a mochen pwe epwe fori, kich meinisin sia kuna nimoch seni tipis, pun a eani asor pwisin inisin fan eu chok, nge a naf ngeni fansoun meinisin. Praise the Lord, mwareiti Kot. You know, in the Old Testament, nupwen aramas repwe uwouta ar asor, ar ekka sokkun asorun kek, ar repwe fori, ar repwe omusomusen ar tipis, re kan ni man mi nimenimoch, ni man mi healthy, iwe ra uwouto ren ekkan souasor, ar repwe uwouto pwe repwe tongeni fori ar omusomusen ar tipis. Iwe, a etto, etto, etto non ei fansoun non New Testament, Jesus Christ a wisen asor inisin, ewe ultimate sacrifice. A wisen asor inisin won ewe irapenges fan eu chok, nge a naf ngeni fansoun meinisin. Iwe nge, pokiten i a fori ena, ach Samon Jesus Christ, pokiten i a fori met ena mi amwarar won ewe irapenges fan itach, a asor inisin. Iwe a mano won ewe irapenges. Kich ikenai sia tongeni pwan asor inisich, nge esap eu asor mi ma, nge eu asor mi manau, pwe Jesus Christ mi manau sefan seni an mano mwirin unungat ran. Pokiten Jesus Christ a asor inisin won ewe irapenges, iwe kich sia tongeni asor inisich ikenai, nge epwe eu asor mi manau. Sisap lazy, sisap chipwang, nge sipwe angang. Pokiten watten an Kot umoumoch ngenikich, sipwe pwan fori our part ne pwan aporausa met ewe Jesus Christ e fori fan itach won ewe irapenges. Ei asor inisin a mano, a manau sefan, iwe iei kich sipwene pwan asor inisich nge epwe manau. Wewen nge I'm not lazy. Wewen nge ach ei asor inisich epwe manau, nge epwe aporausa an Kot umoumoch. Sipwe share ach faith ngeni aramas, pun esap kich eu asor mi ma, nge kich eu asor mi manau fan iten an Kot ei kingdom won ei fonufan. Sipwe aporausa, sipwe share our faith, sipwe share usun an Jesus a manauakich me save ngenikich. Mwareiti Kot. Praise the Lord. Mwareiti Kot. Amen, amen. Nampa 1, sia nennengeni pokiten watten an Kot umoumoch. Nampa 2, sia nennengeni sipwe fangeno inisich. Nampa 3, sia nennengeni eu asor mi manau. Iwe nampa 4, inisich ei si fangeno ese chok manau nge mi pwan pin. Era sipwe fang inisich epwe manau o pin. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Sukino Paipen ngeni 1 Piter. 1 Piter. 1 Piter chapter 1, verse 15 and 16. Era, nge oupwe pin non mettoch meinisin minne oua fori, usun chok Kot ewe mi korikemi a pin. Pun a mak non ekkewe taropwe mi pin, oupwe pin usun ngang ua pin. Mwareiti Kot. Era ewe Kot mi korikemi a pin, iei popun non mettoch meinisin minne sipwe fori, sipwe fori usun chok, nge era, oupwe pin non mettoch meinisin minne oua fori, usun chok Kot ewe mi korikemi a pin. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Sipwe fang inisich pun epwe eu asor mi manau, iwe mi pwan pin. Non fosun Merika, ach sipwe awewe usun ena kapas pin, holy, set apart, consecrate, non na, ifa we, the root word, non fosun Hebrew, iwe to cut. Era to cut. Wewen ena kapas non the root word of that word holy, ika pin non fosun Hebrew, iwe to cut. Iwe, ifa we, ami kana fefin, nupwen oupwe cut ei kana vegetable won ena cutting board, oua cut er, cut er, cut er, cut er, ei muruno, pwan cut er, cut er, cut er, ei muruno. Iwe ina wewen ena, the root word of that kapas non fosun Hebrew, iwe era to cut. Wewen nge sipwe cut away, sipwe holy, sipwe cut away from the sin of this world and set apart ngeni Kot, faniten Kot, non an Kot angang, sipwe fori ach angang nge sipwe pin. Era sipwe cut away, sipwe wesewesen cut away from this world and separate ourselves unto the Lord. Pwe i a pin, iwe a pwan mochen nge kich sipwe pwan pin, iwe sia receive seni Kot, iwe sia pwan tongeni tufichin ne fori ach angang, nge sia fori non ach nimenimoch ika pin. Mwareiti Kot, we can be holy, pokiten Ngun mi Fel a pwan emwenikich me anisikich. Praise the Lord, praise the Lord. So, number 1, again, ngang mochen sipwe wesewesen weweiti, pokiten watten an Kot umoumoch. Sia nennengeni ena, mi fiti scripture. Number 2, sipwe fangeno inisich. Sia pwan nennengeni ena, mi pwan fiti scripture. Nampa 3, eu asor mi manau. Esap chok eu asor inisich mi manau, nge pwan eu asor mi manau o pin, ina nampa 4. Praise the Lord. Iwe pwan ei unusen verse, sipwe pwan share ren ena pin, mi manau o pin, sisap chok pwan atapa seni ei verse mi pwan murinno ach sipwe pwan nennengeni. Non na chok chapter fen pwan, Romans chapter 12, nge a verse 2. Epwe chok kuna ena sipwe pin. Ousap appiru pwowen fonufan, nge oupwe mut ngeni Kot, pwe epwe ewinikemi o asofona unusen netipemi. Mwirin oupwe tongeni sinei netipen Kot, ren met mi murinno me unusoch, pwan met mi apwapwai i. Mwareiti Kot. Ousap appiru pwowen fonufan, nge oupwe mut ngeni Kot, epwe ewinikemi o asofonoi unusen netipemi. Praise the Lord. Mwareiti Kot. Era sipwe appiru pwowen fonufan. Ina pwata era sipwe cut away. Cut away from the rest of ekkei, ifa we, pwapwan fonufan nge sipwe set apart ngeni Kot. Me angangen ewe mwichefen ika angang mi murinno Kot a sentini ngenikich sipwe fori. Praise the Lord. Iwe, ena nampa 4, sipwe pin. Iwe nampa 5, Kot epwe pwapwa ren. Sia wesewesen breakdown nuni ei chapter 12, Romans chapter 12 verse 1. Kot epwe pwapwa ren. Wewen, nge Kot a tongeni pwapwaiti ach angang. Kot a tongeni pwapwaiti ach angang ika pwe sipwe fori nge kich mi pin. Sipwe manaueni ei manau mi pin. Kich mi achocho ngeni ach sipwe manaueni ei manau mi nimoch. Kich mi tuarei epwe emwenikich ren Ngunun mi Pin, pwe Holy Spirit epwe emwenikich ach sipwe tongeni manaueni ei manau mi pin. Iwe era nupwen sipwe fori ena, chapter 12, verse 1, era i epwe pwapwa ren. Mwareiti Kot. Iwe sipwe tongeni switch-ini on the other side of the coin, iwe ina epwe, ika sise manaueni manau mi pin me manau o pin, iwe, ai nuku Kot esap pwapwaiti ach angang. Nge ika sipwe fori met ena verse 1 a apasa, inisich ei sipwe fangeno, nge epwe eu asor mi manau o pin, iwe Kot mi pwapwaiti. Praise the Lord. Praise the Lord. Nampa wonu, iwe nesoponon na verse. Era iei usun pungun ami fen ngeni Kot. Oh, praise the Lord. Wesewesen powerful. Era iei usun pungun ami fen ngeni Kot. Mwa met pwa. Brothers and sisters in Christ, pwi semei non ach Samon Jises Kraist, era iei usun pungun ach fen ngeni Kot. You know, worship is not limited to Sunday in the morning we come and worship with songs. Worship is not limited to ami chon no fan non Saturday. It's not limited to oua chok etto iwe oua konun mwareiti Kot non ami kana church. Worship is not limited to music. It's not limited to ewe worship leader. It's not limited to eu guitar, ika eu keyboard, ika eu ukulele. Pwe ika ese wor ekkana mettoch, iwe ma kese tongeni worship. Ika emon mi pwisin oput ngium, kese mochen kopwe kon, iwe ma kese worship. Iwe nge, there's another form of a worship. Ika kopwe fangeno inisum, pokiten watten an Kot umoumoch, kopwe fangeno inisum pun epwe ew asor mi manau o pin ngeni an Kot ei angang, iwe i a pwapwa ren. Oh, that's the another form of, if I will, worship, ach fen ngeni Kot, e kon ien fen anonnon. You know why I say that? Because you can. You don't have to wait to Sunday o kopwe worship. You don't have to wait to Saturday o kopwe worship. You don't have to wait atun fellowship o kopwe worship. You can worship from Sunday all the way to Saturday, ika pun en kopwe fori met ei verse a apasa. Romans chapter 1, verse 12. Omusano, Romans chapter 12, verse 1. 1 ngeni 2. Oh, praise the Lord. Ika sipwe fangeno inisich pun epwe ew asor mi manau o pin. Oh, when you do that, you are worshiping God. Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, you don't have to wait for the music. You don't have to wait for Sunday, for Saturday, for Wednesday night service, for the times you come together to fellowship. You don't have to wait for those, kopwe tongeni worship God. You can worship God iteiten ran, ika pun en kopwe fangeno inisum pun epwe ew asor mi manau o pin fan iten Kot non angang, iwe i epwe pwapwa ren. Mwa met pwa. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Ua mesani ena poraus era iei usun pungun, ena kapas pungun. Mi wesewesen powerful ena verse. Iei usun pungun ach fen ngeni Kot. Nupwen sipwe fangeno inisich. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Iwe, esap sa wesewesen breakdown ngeni ei verse. Romans chapter 12, verse 1. Mwareiti Kot, mwareiti